Tsawrhaqzaq heu lawr, shaq-eu yanq-eu jeq ardzer ya tanqpuq-awr, nar-eu gawr-eu jeq ardzer ya tanqpuq-awr, yawqha-euq yawqjir lafkhoer nuisar maqof, laqkhaq maqcaer. Hawr nae yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer, garkawv jav dawqdzav myaq laer lof ghae nar, haer laer, ngar yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq daef-a le heu laer, ngar shafghawr-eu heu aqjeq gharduq ghawr-a le heu laer, haeq heulof-aer noeqlar-awr nae, yawqhar yawqha haeq heulof-aer ngaeqlar, tmr lar-eu tsawrhaq jawrla taef-a lawr. Ngar jir gaq haw-euq ma arlawr, mawr haw-euq ma. Nar teumirnae tsawrhaqzaq laer zaqle-awr nae mirtsaq khoertav daefle-eu laer daefle-awr daef-eu nar, aqyaq yawdaef daef-eu teu gardanr tsoeq-a arlawr, gardanr tsoeq-a de. Tiqjeq gharduq gardanr maqtsoeq nar, tiqjeq gharduq gardanr tsoeq-a. Aernar teumirnae iqnan aqdui ha ghawrmawr heu yawqhar yawqha ghaq baqlar nar, aqjeq gharduq daef-eu nya laer, aqjeq-eu gharduq shafghawr-a le heu laer, haeq heulof-aer yawqhar zawqha nuima nyir-eu ghaq baq-eu jav de arlawr. Nuinoeq heu hmq aqdui ha-euq lafkhoer anrlar-euq lof-aq, aqdui ha aqjeq pyeuf-ir nga laer nar, ghaq baq-ir-a. Le-eu maeqhu paw garma kuirtof ciqdav lef-eu gar maqpar mawrnya. Garma maqdanr-aer yanrcuini pyeuf-ir taq-euq tsawrhaq deuq lafkhoer noeqlar-eu heu, maeqnan paw khawf maqjiv khof nya, maeqshi paw khawf maqle nya laer, gheu-anr paw khaq-anr shaqluf-eu deuq-eu lafkhoer nuinoeq heudeuq anrlar la. Khoermirnae, gaqzaq nyi-eu arlawr, tsawrhaqzaq laer zaqle nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, tiqgar gardanr maqtsoeq khawf tiqgar gardanr tsoeq-a de. Aernar teumirnae, khoerghaq maqjawr nar, khoerghaq maqjawr, khoerghaq maqdaef-awr, irdzeur-euq narhaq paw taef-aer arluf-eu laer, khoerghaq yawdaef daef-eu beu gardanr heulof-aer tsoeq law nga-iq, arpoeq heulof-aer baw law nga-iq, haeq khoer nae mirtsaq hawr noeqmawr lar nae-aq, argui dzeur-aq, argui dzeur-aq. Aernar teumirnae, nawq-eu daefzir ngeur, ngaq-eu daefzir ngeur arlawr, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-eu daefzir ngeur, hawr nae aqyawfmaf-euq daefzir teu, nawq-eu gharduq gardanr tsoeq-awr, nawr khawf aqcawq gharduq gardanr tsoeq-awr, aqcawq khawf nawq-eu gharduq gardanr tsoeq-a. Aernar teumirnae, gaqzaq nyi-eu arlawr, ngar ghaq bifmawf nya de arlawr. Khoermir yawqhar jeqpaq jir ghaq bif bif-aer jawr arlawr, ngar gardanr maqtsoeq nya laer taqnoeq arlawr, ngar arpoeq maqbaw nya laer taqnoeq de. Nawq-eu lafkhoer aqgeu jeq-eu gardzaq garkawv tanqpuq le-awr nae nawr yajawr khawf muiq-a. Nawr aqgeu tiv-anr yale pav-euq khawf muiq-a. Nawr aqgeu tiv aqjox-aer ghae-euq gar nae garma kuirtof yaciq luf-eu khawf muiq-a. Gardanr tsoeq-aq. Nawr yawdaef daef-eu teu gardanr tsoeq-aq. Nawr yawdaef daef-eu teu gardanr tsoeq-aq. Mirtsaq-eu khoertav harbi daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf gardanr tsoeq-aq. Gardanr maqtsoeq-aer tiqghaq maqdaef le-a. Aernar teumirnae, nawr khawf aqcawq-anr loq, aqcawq khawf nawq-anr loq. Nawr nya-eu jeq aqcawq maqnya, aqcawq nya-eu jeq nawr maqnya. Khoermirnae tsawrhaqzaq tiqkawv lof-aer tiqdui ni-aq, maqdaef nya nga lawr de. Pyurshuir jav-eu paw maqaer, yasiq tsawrganr paw maqaer, irsaq saq-eu paw maqaer, toeq-eu paw maqaer, maqsiq maqnya-eu paw maqaer, siq-eu ganr-eu nya-eu bym-eu paw maqaer de. Khoermirnae, nawr nya-eu jeq, nawr bym-eu jeq, nawr bir-eu jeq arlawr, gardanr tsoeq-aq, gardanr tsoeq-aq. Aernar teumirnae, ngar gardanr maqtsoeq nya, ngar shaq-eu yanq-eu jeq taef-aer puqle nya ngaq-eu lafkhoer, ngar yawdaef daef-eu garma maqdanr nya, ngar-eu lafkhoer le-eu maeqhu paw le-eu garma kuirtof tsoeq-eu garma heu maqdanr nya laer taqnoeq de. Ghaq taqbaq laer aermawf-iq, nawq-eu puqle-euq shaqyanq maeqshi paw nawq-eu lafkhoer jav-eu jeq-anr haw-awr nae ghaq taqbaq laer aernaeq mawf nya. Aqjeq mirnae laer nar, gardanr tsoeq-aq tsawrhaqzaq arlawr, gardanr maqtsoeq-eu laer tiqghaq maqjawr-aq, yawqghaq navluf gardanr tsoeq-aq. Aernar teumirnae, tsawrhaqzaq nuima paerlar-awr nae, aq, ghaq baqlar ghaq jirlar maqor tsoerlar pyeuf-a nar, gardanr maqtsoeq nya, gardanr maqtsoeq nga laer aer mae-awr de. Yawdaef daef-eu gardanr maqtsoeq nga laer, aq, tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq maqngeur-a heu-aq arlawr. Aernar teumirnae tsawrhaqzaq-euq yawdaef daefzir lafkhoer arlawr, ngar aernaeq mawf mir-a. Aqkuiq khawfni, aq, gardanr yawr tsoeq-aq, aqkuiq jir maqor de arlawr. Tsawrhaqzaq maqngeur, aqdui ha nae cu-euq haeq jeqzaq heu aqkuiq heu jir gardanr yawr tsoeq-aq de. Aernar teumirnae tsawrhaqzaq-anr jeq gardanr maqtsoeq nga laq.